کہ نور اللہ جوڑ مبو۔ نور اللہ مبو، نور اللہ جوڑ مبو۔ ہر بندغ پن تہ پین اس مروئے، طائفہ تہ پین اس مروئے، انت اس کہ مروئے، لیکن نور اللہ جوڑ مبو۔ دا قوم ءِ نما ضرورت ءِ، دا قوم ءِ نور اللہ نا ضرورت ءِ، بلوچستان ءِ ضرورت ءِ، بلوچ قوم ءِ ضرورت ءِ۔ بااصول مبو، مقصد دادے۔ اصول آتے سودے بازی کپبو۔ آسان ہیت اسے سمجھنگ کہ ٹھیک ءِ ٹھیک پابو، غلط ءِ غلط پابو، چاہے انت اس کہ ارے بس، چاہے انت اس کہ مرے۔ شہید نور اللہ نا مونا کس کس ءِ غلط پاتوکہ، کس کس ءِ دھوکہ تننگ نا پلان اس جوڑ کننگ کتوکہ، عقل اس تسکہ تہ خبردار کپیس نو۔ عزت اللہ ایتک، بندغ آک تفس۔ عزت تروکا ذات ہمے دے، اور ذلت تروکا ذات ہم ہمے دے۔ زندگی تروکا ذات ہم ہمے دے، موت تروکا ذات ہم ہمے دے۔ کسے نا موت کسے نا دوٹی اف، تانکہ اے کم اتنے۔ کہ نور اللہ ایک حوصلے کا نام ہے، ایک ہمت کا نام ہے۔ کہ ہراڑے مسکہ اوڑے دا کل مخلوق کہ اسہ حوصلہ اس ئس۔ نقصان اس، بھلو نقصان اس۔ دا نقصان سدا تے سال تے ٹی پورا مفک، اصل پورا مفک۔ لیکن ننے داسہ ہم بھاز زیادہ فخر ءِ، خوشی ءِ، ای مطمئن اٹ۔ شاہوانی نا گڑاس کہ پیر ءُ، خیرخواہ ءُ، سچا ءُ، بااصول ءُ بندغ ہنانو، اوتا گڑاس ءِ پد ارے، اوتا اولاد، اوتا ایلم اس ضرور ارے، او جاگہ ءِ خالی الیتنے، ہمو ڈول سلسلہ چلیفے۔ ہندن شہید نور اللہ جان نا ہم اللہ زندگی ایتہ، اونا ہڑتوم آ فرزند آتے، بھلا مارے تہ، چنکا مارے تہ، اونا ایلم ءِ، میر پسند خان ءِ، اونا ایلم تے، یا ماما نصر اللہ ءِ، ملک سیف ءِ، ملک ضیاء ءِ، اونا ایلو سنگت آکو، لشکر آکو، دا اونا کاروان نا سنگت آکو۔ دا شاہوانی نا کاروان نا سنگت آکو۔ ہر طائفہ ٹی ہندنو دلیرو، ہندنو ہمتی ءُ بندغ اریر، ننے اوتیا فخر ءِ۔ ہر طائفہ نا دا سنگت آک اریر۔ کہ شاہوانی نا ہرا طائفہ اس، چاہے کوئٹہ، چاہے ننا مستونگ، چاہے قلات، چاہے خضدار اسکان کاس، اوڑے ہمتی ءُ بندغ اریر۔ گڑاس بندغ ہمتی ءُ، اگہ پنچ شش بندغ ہمتی ءُ، تو ایلو بندغ، مخلوق کل تینٹ ہمتی مریک، او تینا اسہ حوصلہ اس مریک، گڑا او ہم بھازی مریک، گڑا اسہ طاقت اس بہتر ءُ انداز اسے مضبوط ءُ مونا کار ءِ۔ تو تینا سلسلہ جاری تخوئی، ضرور تخوئی۔ دا جرات نا کاریم اسے، جرات نا فیصلہ اسے۔ جرات کروئی۔ ہرا قوم تیٹی حیا اور شرم اور غیرت نا کمی مسنے، ہمو قوم چٹ، ہمو ختم مسنے۔ اور ہمو قوم کہ ختم مریرہ۔ اولیکو شرط ہندادے، اولیکو شرط انسان مننگ نا ہندادے کہ نن ٹی حیا، حیا ضرور مرے۔ انتئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پاریکہ کہ کس حیا ءِ الا او ہر گڑا کننگ کیک۔ دا گڑا موجود ءِ باقاعدہ۔ کس حیا و شرم ءِ کہ الانے، مطلب حیا و شرم ءِ کہ الا، گڑا او ہر گڑا کننگ کیک، ہر گڑا پاننگ کیک۔ گڑا او میار اف اودے، ختم مس معاملہ، ہمے تکلیف تروکا گڑا تا ختم مس۔ رغ اس پیش تمائی۔ بس گڑا او ہر گڑا کیک، اودے مسئلہ اف، اودے تورک، اودے حیا و شرم تورک، غیرت تورک، غلط کننگ آن، غلط پاننگ آن۔ تو سنگتاک، تینا دن انگا بندغ آتا نقش قدم آ ضرور ہمو کسر اٹ ہنبو۔ انتئے کہ راست والا کسر، ٹھیک انگا کسر، تکلیف دے ارے۔ او ہرا داسہ نن نم زندہ ان۔ بروکا مستقبل نا قوم شاہوانی نا یا ایلو ہرا قوم تا کہ مستقبل نا مخلوق اس مروئے، او ہم ہندا گڑا نا انتظار ٹی مرور کہ نن اسہ صحیح ءُ سسٹم اس اوتیکہ الن کان، رواجی و رسمی و رسمی، رواجی اور بااصول مروکا بندغ بہترین ءُ اسہ قبائلی اس مریک، بہترین ءُ اسہ قوم دوست، وطن دوست اس مریک۔ دا ملک کہ داٹی نن رہینگنہ، لازمی داٹی ہمو بندغ دانا خیر خواہک کہ ہرا بااصول ءِ، ہرا رسمی ءِ، رواجی ءِ۔ ہمو بندغ چاہے ملک پاکستان نا حوالہ ٹی ہرس تہ، چاہے تینا بلوچستان و سراوان نا حوالہ ٹی ہرس تہ، چاہے تینا قبیلہ نا حوالہ ٹی ہرس تہ، ہمو ہی بندغ قابل بھروسہ مریک، ہموڑا ہی ایلو بندغ بھروسہ کیک۔ شار تیٹی، کلی تیٹی، اسہ اُرا اسے ٹی نم اندازہ خلبو کہ اُرا ٹی اسہ بندغ ضرور ہندنو مروئی کہ اُرا والاک ایلو تا بنسبت تینا پارہ، "دا گڑا ءِ کنا نی تین تو تخس۔" ایڑا خبر گم مس، پنا، فلان مس، ٹھیک مس۔ ہندنو بندغ کلی تیٹی ہم مرے۔ ہزار بندغ اودے پسند کپسہ، لیکن دا چاہے دا ایماندار بندغ اودے دھوکہ تفروئی، نقصان تفروئی۔ ہندن مروئی، ہندن مروئی۔ دا مشکل اف، ہندن مروئی۔ دا بہترو گڑاسے۔ تو لہذا نما کل سنگت آتا خڑک آن، مر آن، اخس کہ بسنو داڑے، ننا ایلو قوم تا سنگت آک، ننا پارٹی نا سنگت آک، ننا جند ئنا قوم قبیلہ نا تمام طائفہ غاتا نمائندگی ءِ کہ ہر کس بسنو، ورناک، پیرنگاک، لشکر، اوتا ای بھاز مشکور، اوتا بھاز مہربانی ءِ۔ انشاءاللہ دا سلسلہ ءِ، دا مشن ءِ، اور دا راست انگا کسر اٹ نن ہنسا کرون انشاءاللہ۔ اللہ نن تو اوار ءِ، اللہ نا مدد نن تو اوار ءِ۔ نن اگر ٹھیک ان تو اللہ نن تو ضرور مدد کروئی۔ اگر نن ٹھیک افن تو لازمی اللہ نا مون آ تو ہر گڑا پاش ءِ۔ اللہ نیت آتے چاہک، است ئنا تہہ ءِ چاہک، ہر گڑا ءِ چاہک۔ تو انشاءاللہ تعالی ای نما بھاز مشکور، سنگت آتا، مخلوق نا کل ئنا مہربانی۔